Jam pila nai? Jam 5 lalo. Kone raka iu ha. Mai ndai tampu'u aka sigi ake jam 5 lalo. Memang ndai dua romo ke so sweet kone raka iu. Oh, romantis lampa dua ni. Woi, sampe jam ni. Woi, sampe jam ni. Iyo. Babau si nggomi e? Kawara ja ku lampa-lampa labo lenga uma di Bali. Bocu ade di ngaha sia. Nah, iyo ro, de caru ja lampa-lampa ngono e. Iyo, irae. De, babau nggomi e? Iri lupa. Ede si kanta ku seke ngahamu ngonco nggomi ke. Wati wara ngaha ku ma ngonco, yang e. Oh, kemungkinan nggomi ke ne'e mai tamu mami ke. Irae, irae. De babau ka mena? Oh iya, sayang. Nika si ndai dua pede re sabune ku ne'emu kau wa'a nahu mahar nggomi? Irae, ando ka ma da wa'a mu mahar au e. Iya, ade so sweet na ke. Aku nena tu nena. Sayang. Babau nggomi? Bolong babau ka mena? Pa babu lor kunggi mbo. Hai. Iyo, sayang. Maaf, sayang, sengaja kau saking semangat ni. Au nggahi ku sambil nggomi ke ni. Oh iya, sayang. Lai pede re ta be ne'e bulan madu kai? Ka ma da bulan madu rau. Ai nggomi e. Sodi ku wa'a mahar sabune, ti ne'emu. Sodi ku ta be bulan madu kai, wati ne'emu. De au ku ne'emu? Tiwara ne'e ku au-au. De, bune si ndake nggomi e? Masa nika mahar ti wa'a, nggak apa-apa lah ti wa'a mahar ni malahan. Ya, so sweet. Malahan ni wati ku pala. Masa wati bulan madu ndai dua? De nika la wati rau. De, au ba da ne'e kaimu nika nggomi? Kone wunga ne'e angi ake sendede kare hademu loko, made sanda'e emi tuki, au walipu si nika. Oh no. Ede nde'e ngoa, sayang, kalau hido lokomu. Ando bade rau mbei mada kode alam akan wa'u ne. De ba da ngoa kaimu? Pa mbei kode alam ni nggomi. Ede si nggomi dou siwe ke. Ngoa ti loa hido si loko ni, ma mpa mbei kode wali. Ipi ja kapoda ade ita. Ya udah kapoda ade. Au nggahi romo nahu kare loko si ba emi tuki re. Da ni wara paha romo mu ni. De cou kau da ngoa. E kombi e. Ncihi ndai mita re. Dio jo kencana memang ncihi romo. Nuntu kesemu re. Nuntu kesemu nggomi ro.